Nơh, vơt dơn năm mhe tâm lơ 1 khay 1 năm 2026. Lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah dơi. Ăt mơh hên tâm du năm, hên ăt lăp năm mhe đŏng, lah ueh Kôranh Brah. Alah năk nor, hên kra năm mbơh sơm, ring oh kon. Tâm hă nor hên, lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Mât mơh năp lah ăp nau găn lŏng uănh tâm nar năm hơkai. Hên năm si ma Kôranh Brah, tâm Brah Ndu kăp kal, chiă uănh oh kon, kon sau, năk nor. Nơh si geh ŭch geh ndăch rup, geh ueh ndrel uănh tâm du năm aơ, lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch mong kon sau, năk nor, jêh ŭch ndăch rup tâm nar aơ, tâm lơ 1 khay 1 năm 2026 năm aơ, lah ueh Kôranh Brah, ta nơh, gâp ŭch ndăch rup tâm trôm ngih jay aơ, hên lăp dơn vơt tâm năm mhe. Oh kon, kon sau nơh. Ô, nhim yơh. Nŭn ta. Nơh, tua ta hên prăp mong mbơh sơm. Hên kra ê sa phơ mơh. Ta sa tâm ngih Brah đa đŏng. Ba ndăch kon sau mâu tơ. Tâm hiu đăm mâu tơ. Hŭr ti tâm ih srok đer răm ba. Sa dơl ma nai. Tơ bơr ti tơ. Nơh tơ tuh ngram mân êk, tơ srok. Ba, anh ndăch rup. Nhơi, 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 mô nhơi. Năm ê dô, lăp tâm khay 1, lơ 1 đŏng. Êk si gler keh rong grong. Nar dô jêng nar, ôi, khêp, nar lăp tâm năm mhe, ueh đŏng. Ndăch rup tơ, ndô hiu đăm mĭn ăp mĭn tơ dơi. Kon ndô hŏ lôch ơm hiu. Al, may geh ma ueh ndô nkrar deh. Kon dơi, ndô ndeh pên ndô, kŏng tê kan păng ê dô. Ndô ndeh bơ dô dơi. Ndơ tuin dê, ndơ pên ndơ đăng ê dô dê. Ôi, gia đình dê. Năn, mẹ mre, tơ sep dê dô. Ndơ ndeh pê ta tâm tôm nơ. Ê hưn dê. Anh geh mân ndăch rup năm ê dô. Ring ta hiu mpôl ung mây ta nơ. Kung. Tât kung kuŏng nơ hơ kung. Ndeh. Mâu pa. Kăm pri phay dơ. Geh deh, geh klơi mâu tĭng geh sŭ lŏ sŭ kan, geh deh. Mâu tơ kan. Ai dô, ôp, lŏ kan. Nơm lu ban si kŏ phay mâu tơi. Ăm dơ mâu. Răm mơ hiu ung mây đăng nơ. Keo ma, dô ăm ih. Du nă em tâm klang, ung mây, keo ma dê. Dô hiu ăm ih prăm dô dê. Yơn rap sông sam ta. Nê, kŏ nê.